Tau sang pua au yi sing. Tau ha ka yi ba tau Konyak pang cem e. Hang ni yi pua. Bible Society e Konyak pang cem tau. E ya ha ka sang tau ba ka ma. Bible Society e lingin phal kai. Se e ba tau. Bible Society tau Konyak pang cem e pua. E te ya yang pua ya Konyak pang cem, Konyak te ya yang pua. Konyak pang cem pak sa han pha. Ya Konyak pang cem stop pai hak ke, e te lingin phal kai se e, kuma Bible Society te ya bong. E se se ko ba cem, 1978 wang mu tau wa. Okrol ma, CPCL women lan cem, wan tau, tau wo yi sing ba tau, tau wa commission ne meng ba ja, Konyak sekolah cem ne, missionary sa commission ne meng. Tau wa, tau kola khat wa, school e wa tau, tau man ma sa nang akon, Miss Noran sang ma, kharu nau ya, ha tau wa, kola khat ma ma sa nang akon, CPCL women secretary ne, ya, hatau nyu yong hai tau sim ngo. Hatau nyu yong hai tau lan. Tau nok sang chin hatau lan khong ka pu sip chin yang hai. Tau ha Konyak sekolah chin hai. Missionary sa kam missionary meng. Yang hai CPCL women hai. Lingin phar kai si bacha. Tau tau Konyak pang chin hai e bu. E te kan pu ne ya Konyak pang chin da kan pu ne. Konyak te kan pu ne meng wa Konyak pang chin pak sa yang hai. Konyak pang chin tap lan ha ke phar kai si. Heki e te nai CPCL women e te ni mo. Chance e. Ka chem e, Bible Society e, lingin phar kai si te Konyak pang chem e. Konyak pang chem pak sa nyang e si. Konyak pang chem pak sa nyang e si te ta pa ke phar kai si e, Bible Society te te mo. CPCL women e. Tau missionary ne, commission ne yang e. Lingin phar kai si te. Konyak pang chem pak sa nyang e. Pang chem ta pa ha ke mo e, phar kai si ko. CPCL women e, mong pa te la. Hang nai ke ba CPCL nai, o tau wa. BTS Christian jang. Central staff nai class three, class nga yang phai lan sa ngo le ngai. Central staff nai e bua. E ki e, tu man lai je wa, se mo. Chat kong kong ne meng pa jeng lai je pa lang ne tu man ke mo pai. Chepin qualification ki di lak chat. O, appointment hai meng ko. Appointment o, meng lang. Wang peng pan cha chu mo lang hai. Siao sa lingin ya lak chat ngai pa ma. Ka ke lan cha tau lan pa ye chi pa. Pai pa su sa thi ye mong. CPCL women ye mong pa tau cha ki ke mong pai. Wa ta wa pai pa college. 1973 ma Christian amen.